Dong. Eraha dut dong, kak dong. Eraha dong. Eraha chocolate dong. Eraha biscuit dong. Eraha ji dong. Eraha dut dong. Eraha tajum dong. Eraha manglek dong. Eraha. Kerasa jika mama kiri. Kerasa jika mama kiri. Kerasa jika mama kiri. Kiri mana? Kiri mana? Okay. Ei, nasa. Nakula, nakula, bukung salaula. Nakula, nakula, bukung salaula. Kya? Kya? Nama kaca, nama kaca. Nih, nih, nih. Nama kaca. Nih, nih. Nana, biscuit jithar kha na? Nana, biscuit jiba hambi, jithar kha. Nalai la bla uli jiphe da, nalai la uli jithar etse. Packet maskin darna se, jijar ni ja. Sinla beri jithar kha. Jithar kha. Nana, biscuit jiba hambi. Ni ala jinlang, biji biji lai jir bla. Ang bujik bujik lai nira, jiri mani sir kha, jinde, ning nalai la bujik bujik lai jiri ya ningdu. Jila kha kha si lai ni, ayo nana. Jila kha ni ande ning khlapan jana de, ning bujik bujik lai jiri ban jana de, ang lu jiri si nalai la. Hei, sa si. Sa si ta. Tanda cik ya. Ya. Hai. Dai nya de. Packet masa sampai har, packet masa sa si da. Nya de. Khush nana janu pada de ang khush tang nang ko. Ning dong lapan che.